Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Кутскем нуналдэс милемын ӵош. Студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Дэри ёросысь Мешер гуртын кык толэзь ӵоже ини вузы ӧвӧл. Скважинаысь насоссы тӥяськемын. Туннэ муниципал кылдытэтын куашкам насосэз тупатон пумысен ужпум эскериське. Та ужлы кулэ коньдон но вань, 100 сюрс манет. Но ужъёс ӝегало. Малы, тодӥз Пётр Пушкин. Дэри ёросысь Мешер гуртын ву зарни ӵотын. Юэмед потӥз ке, утчаса уд шедьты. Гумыосы ву янгышаса сямен гинэ пота. Соку гуртоос кузьыли кадь бызьылыны кутско. Дорысьтызы вань посудаосты тырмыто. Ӝытазе мужике тани ужысь бертӥз ке, ваёзы кӧня ке пудоослы, а поливачкыны нету. Миськаськыны нету воды. Не знаю, мунчое но таизэ пырны быгатом, ум быгатэ. Посудаен улӥсько, машинаен, канистраосын. Колонкаос токтӥзы, а мынам последний корка. Ву ӧвӧлэн секыт югдур гуртын толэзь азьвыл кылдӥз. Гуртоослы валэктӥзы, ву кыскон насос тӥяськем. Со скважина куашказ, обсадной трубаос местиськизы, пачкатӥз насосэз, кудӥз сылэ, сое поттыны быгатэмын ини. И мукет насосэз улэ но лэзьыны уг луы. И со ву табере уг тырмы, со уровень вулэн уг ни тырмы, чтоб насос полной мощность мед качать шуыса. И ӧжыт ву луиз. Кылдэм югдурысь потон понна интыысь кивалтӥсьёс куштӥськем скважинаез выльдӥзы. Ву отысь 20 ар пала ӧз кыскы ни. Ву та скважинаысь али бызе, но баклабораториысь йылпумъянъёс вуытэк, гуртоос та вуэз юыны кышкалогес. Нош со дыре гуртоос ӧвӧлтэм ву понна но тыроно луо. Тыриськонъёсысь лыдпусъёс паймыто: 800-ысен 2 сюрс манетозь вуо. Тани след сётӥсьлы мон вуэзэ ӧй адӟы на ай, чтобы ву мед бызёз шуса. Уг бызе кадь, тани только привозной гинэ. Юкод но, сиськод но. А уксё тырком ук всё равно. Особенно за полив. Кылем ар но тоже ву ӧй вал но, полностью тырком. Мешер гуртын али ву нимысьтыз чаклам радлыкъя сётӥське, черодэн. Одӥг нуналэ одӥгаз ульчае, нош мукетаз нуналэ бускель ураме. Озьы ке но вырйыло интыосын улӥсьёслэн юртъёсазы ву уг вуы. Насослэн кужымез уг тырмы. Лабораториысь ӟеч йылпумъянъёс вуизы ке, куштӥськем скважинаысь вуэз системае лэзёзы. Вужзэ скважинаез но уз пытсалэ. Сое тупатыны элькун бюджетысь 100 сюрс манет коньдон висъямын. Пётр Пушкин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берло кык арня ӵоже кӧня ке гуртъёсысь азбаръёсы урмем ӟичыос вуылӥзы. Соосты адӟылӥзы Грах, Кизнер, Вотка но Сарапул ёросъёсын, ивортэ ветеринария управленилэн пресс-службаез. Черлам пӧйшуръёс кышкатэк улоно юртъёс котыртӥ ветлылӥзы, асьсэзыз лек возизы. Урмон висёнлэн со валтӥсь тодметэз. Туннэлы шаерын 40 черлам пӧйшуръёс шараямын. Инфекциез дугдытон вылысь чылкытатон ужъёс ортчытэмын но карантин ялэмын. Тодады вайтом, шаерын ӟичыосты быдтыны лэземын. Соослэсь лыдзэс 4 сюрслы кулэстӥзы ини. Сӧсыр нылпиослы Ижкарын выль реабилитационный центр пуктозы. Интыез быръемын ини: Ленин ульчаысь сэрттэм кык номеро школа-интернатлэн азьвыл интыез. Удмуртиын реабилитаци центр 20 ар ӵоже ужа ини. Арлы быдэ татын 800 нылпиос юрттэт басьто. Нош кулэясько кык поллы тросгес. Соин ик выль юрт лэсьтон сярысь вераськон ӝутэмын вал, со мынӥз элькун азьмурт дорын. Быръем интыез но туж умой азьын: транспорт ветлэ, нылпи клиника но артэ. Со сӧсыр нылпиослы эмъюрттэт сётыны бадӟымесь луонлыкъёс сётоз. Со сяна, татын ик ипподром интыяськемын. Озьы тазалыкез юнматыны юрттӥсь аспӧртэм амалэз, иппотерапиез но уже кутыны луоз. Ижкарысь Гоголь нимо бульварын песянайлы сӥзем синпелет пуктозы. Суредаськон искусствоосъя музейын памятникъёслэн макетъёсынызы адӟытон усьтӥськиз. Удмуртиысь скульпторъёс сяна, проектъёссэс ӵектӥзы Мускоысь но мылкыд карисьёс. И такие красотулечки из бронзы. Укмыс пӧртэм скульптураос, укмыс пӧртэм песянайёс. Кыӵе луыны кулэ песянайлы сӥзем памятник? Удмурт дӥсен-а, кутоно-а удмурт пужыез, пукыны-а со кулэ, сылыны-а? Та ласянь котькуд скульпторлэн аслаз адӟонэз, соин ик котькуд уж ас сяменыз тунсыко луэ. Малпанъёс но соос пумысен трос. Суредаськонъя музее лыктэм адямиослэн луонлыксы вань мылкыдзэс нимысьтыз журналэ гожтыса кельтыны. Как и следовало ожидать, им, конечно, понравились вот такие очень тёплые, душевные, человеческие бабушки в платочках, которые с внуками. Вот как раз номер 1, номер 2, вот видите, они и понравились. Синпелетъёсты дунъянъя комиссия ужзэ йылпумъяз ни. Нырысетӥ интые кык ужъёс потӥзы. Удмурт усточи Анатолий Аникин но Мускоысь скульптор огкадь балл люказы. Но дунъясьёс пӧлысь тросэзлы Мускоысь вуэм уж сюлмазы кылиз. Кудӥз тани первой инты заниматьтӥз, со московский автор. Вот он, со, конечно, со ещё немного садово-парковый. Со шудонъя отын, скамейка вылын нылпиос шудо, кочыш отын скамейка улын пуке. И анай, конечно, со удмурт ӧвӧл анай, со ӟуч. Нош Анатолий Аникинлэн песянаезлэн образэз зэмос адями вылысь басьтэмын. Та песянай Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртын улэ. Скульптураын со Аня нимо нунокеныз ӟус вылын пуке. Жаляса верано, вожвылъяськонлэн нырысетӥ куронъёсыз воштэмын вал. Песянайлэн тусаз удмурт шӧм валтӥсь ӧз луы. Дунъясьёс огъя вань анайёслы тупась образэз пусйизы. Сыӵе синпелетэз мукет улосысь каре но пуктыны луысал. Кудӥз памятник Гогольлэсь нимзэ нуллӥсь бульваре интыямын луоз, али тодмо ӧвӧл на. Одно ик лыдэ басьтэмын луозы музее вуылэм адямиослэн малпанъёссы но. Мария Векшина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Секыт югдуре сюрем пиналъёс понна радъям «Тулкым» лагерь смена йылпумъяськиз. Со «Шунды» огазеяськонлэн выль ӵектосэз. Туэ лагерь нырысетӥзэ радъяськиз. Отчы быдэс элькунысь 40 пала нылпиос пыриськизы. «Тулкым» ним огшоры быръемын ӧй вал. Радъясьёслэн верамзыя, ӵапак тулкым вань уродзэ но аламазэ гылтэ. Лагерьлэн валтӥсь ужпумезлы, секыт югдуре сюрем нылпиосты марлы ке вылезлы дышетыны, со ӵапак тупа. Туэ лагерьын нылпиос куинь ӧръя ужазы: журналистика, театр но киужъёс лэсьтон. Пиналъёс тодон-валан люказы, асьсэды сцена вылын возьыны дышетскизы, киужен выризы. Туннэ адӟыны быгатӥмы киужъёс, кыӵе пӧртэм чебер адӟытон возьматӥзы, удмурт шӧмъем панноос но, мобильный телефонлы, шуом, чехолъёс, соос дасяллям туж тунсыко. Театр отряд озьы ик возьматӥз адӟытон, кызьы но марлы соос дышизы та лагерной смена ӵоже. Нош журналистика отряд дасям быдэс газет, кытчы нылпиослэн статьяоссы но пыризы, суредъёссы но пыризы. Удмурт йӧскалык театрлэн сцена вылаз егитъёс. Ньыль ар ӵоже Москваысь Щепкин нимо училищеын дышетскем нылъёс но пиос Ижкаре бертӥзы. Туннэ соос нырысетӥ дасям ужзэс шудозы. Со Денис Фонвизинлэн «Недоросль» пьесаезъя удмурт кылэ «Ослоп» нимын берыктэм спектакль. Нош толон соосты ӟечкыланы лулчеберетъя министр, театрысь артистъёс но чыжы-выжыоссы вуылӥзы. Егит артистъёслэн мылкыдзы бурдъяськемын, ужаны соос дась. «Ослоп» спектакль бере 26-тӥ инвожое Шекспиръя «Гужем уе вӧтан» дасям ужзэс возьматозы. Али капчиез кошкиз ни дыр, капчи улон нокин но милемлы ӧз вераллялоз шуса, соин али тыро-пыдо ужалом, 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 собере мар ке но пӧрмоз дыр, кызьы шуод. Адями весь, кызьы али милям министрмы вераз милемлы, весь педальёсты золъяса, золъяса мыноно шуса. Вот тӥни озьы. Ужаса, ужаса валом. Туннэ нуналысь выль иворъёсын тодматом ӝыт адӟытонамы. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.